Ilo iien in kiiō jenaaj itok ñan ad bwebwenato ippān Mr. Aranto Ḷobo ikijjeen juon iaan men in eddek ko ebwe an aorōk ilo aelōñ in Ṃajeḷ kein ad. Men in eddek in jej pojak in kōnono kake ilo jọteen in ak naaj roñjake an Aranto Ḷobo kōmeḷeḷeiki ej ni. Jej kadik meḷeḷe bwe ni ej juon men in eddek ko ebwe an aorōk im ḷap tokjān. Ejjab ilo epepen in wōt ak jān jinoin an ejaak aelōñ kein ad likūtok ñan rainin. Ilo ṃool, eḷaññe jej kōḷmānḷọkjeṇ kōn ni, ej juon men eo ejjeḷọk kwōpej ilo kāān jān ke ej jino eddek ṃaanḷọk ṃae iien eo ej mej. Im jekōṇaan bōk meḷeḷe ko reḷapḷọk, āinwōt ke ḷōḷḷap eo in kiiō ej pād ijin ñan ad kajjitūkini kōn jet kajjitōk ko ikijjeen wōt ni, men in eddek aorōkrōk in. Ñāāt in ekar jino waḷọk ilo Ṃajeḷ kein ad, kab ia in ekar waḷọk ie, im jenaaj barāinwōt kajjitūkini ewi aorōkin kajjojo men ko ilo kāān ni. Ṃokta, jenaaj roñjake jān Mr. Aranto Ḷobo kar jekjekin an waḷọk ni ilo aelōñ in Ṃajeḷ in. Ia kab ñāāt. Im ilo iien in kiiō inaaj kajjitōk ippān Aranto, kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeiki ñan kōmwōj ikijjeen men in eddek ṇe ni, ia in ekar jino waḷọk ie, kab ewi aorōkin? Iuṃwin kajjitōk kein ruo, kwōnaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki joñan wōt aṃ maroñ bwe ro otemjej rej roñjake ren maroñ meḷeḷe kōn aorōkin ni ilo Ṃajeḷ in. Im eḷaññe ewōr juon naan eo eḷap ni ej pedped ioon, kwōmaroñ bar jouj im kwaḷọk. Ekwe kiiō, kwōmaroñ ke uwaak kajjitōk kein? Koṃṃool wōt. Im inaaj kajjioñ uwaak kajjitōk kein joñan wōt maroñ eo aō, ikijjeen ni, ear waḷọk ia im ear jebar ia. Ekwe ilo ad meḷeḷe, ilo aelōñ in Aelōñḷapḷap. Im ni in ear jab waḷọk āinwōt an waḷọk men in eddek ko jet. Ak ni in ej nejin armej. Im waini in ej āinwōt armej. Koṃ naaj ḷak dibōje im lale ñe ewaḷọk jān bweọ eṇ, ekwe elukkuun nemāmein armej. Innām ke ni in ej pād ippān ḷadik eo jein, ḷadik eo jein elukkuun kōjdate. Ekōjdate im ejab kanooj in ṃōṇōṇō ippān bwe iien ko ej jerbal ñan erro jinen, waini in ejjeḷọk men eṇ ej kōṃṃane. Ak eḷap an jinen juon kinen kake im ej pād wōt iturin im kōḷmānḷọkjeṇ kake enaaj ewi wāween im enaaj ta eo enaaj. O, ke kwōj ba ni in ej armej, men in ewōr jinen ke? Kwōmaroñ ke wōnṃaanḷọk wōt im kōmeḷeḷeiki? Aet, imaroñ. Koṃṃool kōn kajjitōk in. Ni in ewōr jinen im etan jinen ej Liṃōkade. Im etan ḷadik eo jein ej Ḷōkam. Ak ewōr ke jemān ni in, ke jinen kwōj ba Liṃōkade? Ekar baj ejjeḷọk jemān ke? Ekwe etke ilo aō meḷeḷe im ilo aō kar roñ ippān ro iar roñ ippāer, ejjab alikkar kōn jemān. Aet, ekwe, etal wōt. Eṃṃan ke? Euwaak ke kajjitōk ko? Eḷap an uwaak. Ekwe, kwōmaroñ ke bar kōmeḷeḷeikḷọk wōt ikijjeen ke kwōj ba ni ej armej? Etal wōt. Ekwe, ni ej armej ilo lukkuun ṃool eo, lukkuun nemāmein armej. Men eo wōt ejjab alikkar kōn neen im pein, ak jenaaj ḷōmṇake neen im pein bwe ej waḷọk jān kimejān kab okran. Kiiō ḷadik eo jein ej ba, "Jine, kwōn joḷọk men ṇe, kwōn jab kanooj ṃadjake bwe lale ṃōk ña ieñtaan im men eo kar un aō bōktok bajjek kijerro ak kwōjab kanooj in eṃṃakūtkūt bwe kwōpād in lale, im ta ṇe kwōj lale ke ejjeḷọk an jerbal?" Eo kajjioñ bar in kajjitōk ṃōk ikijjeen wōt ñan an jerkak wōj meḷeḷe ro rej roñjake. Ekar waḷọk ilo Wōja ke, Aelōñḷapḷap? Eḷaññe kwōj ba ijo eṇ, kwōmaroñ ke kwaḷọk etan wāto eṇ, ḷe, bwe jen baj lale ñe jemaroñ etal ñan jen ilju im men, jebaj ilọk ñan ijeṇ ekar waḷọk jinoin ni ie? Koṃṃool. Ijo ear waḷọk ie ilo Aelōñḷapḷap in Wōja, iturōkin Wōja. Etan ṃweeṇ Lọmọlu. Ijo ear babu ie eṇ im jino jebar ie im eddek ie. Ṃweeṇ ej pād ikōtaan Ṃwinkūrao kab Likilio. Im ewōr juon koṃlaḷ ilo ṃweeṇ, ewōr dān ilo koṃlaḷ eṇ. Innām ewōr juon bat iwetaan, ijo me jinen ear door ṇa ie im ear eddek ie. Alikkar ke? Aet, ḷe, ekwe, baj kajjioñ wōnṃaanḷọk wōt ṃōk im kōmeḷeḷeik jinoin an eddek likḷọk ñan ñe etal im emej. Kiiō ke jinen ej door ṇa ijo iwetaan ṃweo, ālikin juon wiik jinen eḷak ilām jaad iuuni, edāpij laḷ. Ātin edāpij laḷ, āinwōt ñe juon waini ej pād iuṃwin juon ni im epen okran ṇa ilo bwidej. Im jej ba, "O, edāpij laḷ." Iien ṇe ej jino eddek okran? Aet. Io, edāpij laḷ. Ālikin juon wiik, emejān erom, waḷọk mejān ioon waini eo. Ṇa etan mejān erom. Etal, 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 epein jojo. Koṃ naaj lale pein jojo eṇ ñe ej waḷọk jān lep eṇ ej itōn jino rup. Ekwe, wāween de ṇe an wanlōñtak men kein ruo jān ajej im ruo. Etal, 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 epein jojo. Epein jojo, āinwōt pein jojo eṇ. Kwōn ba iien eṇ me ej kab jino rup kimejān. Iññā. Epein jojo im wanlōñtak. Innām kiiō etōboḷāār, eḷak tōboḷāār, ewōr jimettan in waini eṇ elōñ iu ie. Ej jañin lukkuun bwe lowaan kōn iu eṇ. Ak āinwōt jimettan in. Rej ṇa etan men eṇ etōboḷāār, enañin āinwōt ejjab kanooj lukkuun ḷap ṇa ilowaan ak rej ba. Āindein aer ba ilo aer ba kake. Io, iien ṇe kwōj ba etōboḷāār, ej iien eo ṇe me jej roñ ke jikin me waini ṇe etan in tōboḷāār ilo tōre eṇ. Iññā. Aet, ekwe wōnṃaanḷọk wōt ṃōk. Kiiō enaaj rūttoḷọk, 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 edān kiae. Kain ṇe eḷap kimej kaṇ ak rej jañin jepel jān doon. Ej jañin rup kimejān. Etal, etal, enidikdik kiiō, erup aolep kimej im waḷọk kōtaan kimej otemjej. Etal, etal kiiō eḷap kimejān im emaroñ in kōṃṃan iep im banonoor im jāli, men kaṇe rūtto ro rej ba etaer. Ewōr ke etan ni ilo tōre eṇ me ej maroñ kōṃṃan iep ak jāli, men kaṇe? Ewōr ke juon āt āinwōt ke kwōj ba edān kiae ak epein jojo ak etōboḷāār, ak baj iien eṇ, ewōr ke etan? Ekwe, rej ba nidikdik. Nidikdik. Enidikdik tōre eṇ. Etal im ḷak ḷapḷọk, ewaḷọk utakin. Kiiō men kein eḷap an ḷadik eo lale ḷọk im bwilōñ kake wāween an ḷadik eo jatin wanlōñtak ilo bwidej. Etal, etal, erup utak eo im waḷọk kwalinni. Ewaḷọk mejoub, mañbōn, uronni, ublep. Aolepān men kein ke ej waḷọk ilowaan ni eo, ilowaan, ekwe, aet, kwalinni eo ḷapḷọk. Ewaḷọk bōnbōn kein ña ij ba. Etal, etal, ewōtlọk im pād iuṃwin ni eo, ebar eddek āinwōt ṃokta. Iññā, ekwe kiiō, iien ṇe eṃōj an lukkuun, jen ba, ekkeke im ej kalle. Ekwe, jejeḷā ke erom juon ni ke jemaroñ jino amāne ilo ad jekaro jāne ak kowaininiiki ak bar wāween ko jet me kar loi me jej bōk ad jeraaṃṃan jāne, ekwe kiiō ilo tōre ṇe me eṃōj an le, kwōmaroñ ke kōmeḷeḷeiki aorōkin aolepān men otemjej in bwinnin ni in ñan amwōj baj roñjake ke jej roñ ke ni ebwe an aorōk? Ekwe aolep men otemjej mejād ej lo iraan ni eṇ, aolep men otemjej ejjeḷọk kwōpej. Aolep rewōr tokjāer, aolep. Eḷaññe inpel eṇ kwōj kōjerbal ñan kōṃṃan kijōṃ ṃakṃōk im eaḷ im joniak pinneep im kwōmaroñ in jitaaṃ kijeek kake im inpel eṇ ekadik wōr tokjān, kwōmaroñ in doon ṇa i mejān bōjọ ko rej kanne kōn ṃakṃōk im pineje bwe en jab wōtlọk kobban. Men eṇ ettoḷọk ḷap an jerbal. Ñe jej ba inpel im ejjeḷọk kobban bajjek, men eṇ ekanooj ḷap tokjān. Kwōj itok ñan utak, ej kab baj men eo ewōr tokjān ṇe. Kwōmaroñ in kōṃṃan aṃ kual. Kwōmaroñ in jitaaṃ kijeek. Kwōmaroñ in romrom kake. Ej kab baj men eo eṃṃan im kwōmaroñ in kōṃṃan jabdewōt kake, men ko rekkar ñan kijeek im kabwil im bọọbwōn. Eḷap tokjān men eṇ. Ak ilo inpel ṇe me kwōj ba juon men eo āinwōt jej kōjekdọọne ilo ni eṇ. Inpel in jekōṇaan roñ aer ba ilo liklik, ke rej ba bōktok inpel in liklik ṃakṃōk eo, ekwe inpel eo eṇ ke? Ej men eṇ ej pād ioon kāān ni eṇ. Kwōḷak bōktok kāān ni im tūṃi im doon ṇa ilowaan waan liklik im jotok inpel ṇa ioon. Ekadik baj ilarkar kaan eṃṃan jān nuknuk kaṇe ri-pālle raṇe raar bōktok. Aet. Kiiō ebar wōr aō kajjitōk kijjien utak. Ta ḷe, ke kwōj ba utak ekadik aorōk ñan kōṃṃan kual im ta ko jemjaam bwini. Ak utak eṇ jemaroñ ke iiōk ṃōñā kake? Ej nien kōḷadik eo aorōk eṇ im ennọtata. Kwōḷak iiōke im ṃaṃōke im kōḷeḷe im jotok ṇa ilowaan utak im uṃwini, ejjeḷọk jidik bwidej enaaj itok ñane. O, bwe enaaj waḷọk ia ke utak eṇ ejjab utak eṇ koṃij ba jej kōjerbale, men eo jej rupe jān, jen ba ke ej jino, ej jañin rup, a jej rupe im kōjerbale ke ta. Ke utak e eṃor im ej wōtlọk ṇa ilaḷ. Jaab, utak e me ekāāl. O, aet. Kwōḷak bōk jān kobban im kanne, iiōk eṇ rej ba kōḷadik. Ekwe baj āt eo, ekōjro in. Kōḷadik jej kōṃṃan jān ta? Ekwe jān ṃakṃōk eṇ. O, aet. A kiiō etōke, bwe jen lale, a ñe jej baj itok ñan pāp im ṇok im ta ko, kimej ke ta ko rej waḷọk jāne, ewōr ke aorōk ier? Kwōn jab baj ba ṇok ṇe. Ṇok ṇe, maroñ eo aṃ emaroñ waḷọk jān ṇok eṇ. Kwōḷak rujruj eṇ ṇok eṇ im kōṃṃane juon wāween meñout, kwōmaroñ in anjọ. A kwōḷak bōktok im wākar ajin ṃweiṃōṃ, ej kab baj tōprak im eṃṃan. Elōñ men ṇok eo ej kwaḷọke. Im ni e ejjab jutak kōn men kein wōt, a ebar āinwōt, enañin āinwōt juon taktō ñan eok. Jān wōt leen ni e ej maroñ in unook eok jān nañinmej ko aṃ reḷḷap, būroṃōj ko aṃ, im jorrāān ko aṃ, ṃōḷañḷōñ ko aṃ. Aet, ekwe kiiō, jen baj lale ṃōk ke kwōj ba ni e ej āinwōt juon taktō ñan kōj ilo an kōjparok mour im men kein. Ewōr ke tokjān, ta tokjān ānbwinnin wōt baj ni eṇ? Ekwe ñe baj ānbwinnin ni e. Ñe kāān ni e. Kāān ni ṇe. Ta eṇ? Jej tōl in kōttōpar Japan eo iṃaan ṃade. Men ṇe ej letok ñan eok ṃōrjin kōt. O, jej kōṃṃan ṃade jān kāān ni e. Etke kwō ba ḷe ej kab baj ṃade eo eaorōk ṇe, ṃade in jablik. Eternal. Eḷaññe ej jojo ej bwil ṇa ānbwinniṃ, kwōḷak neirt im ruje, kwōjarro. Ebwilọk ṇa ānbwinniṃ. Kwōban bar mour. Ta ḷe, alikkar ke ni ḷe bōlen ejjeḷọk kwōpej ie ḷọk wōt ñan jidik, bōlen juon menin eddek eo ewōr ad kile ke eḷap an aorōk. Im kiiō, elōñ men ko jejro jañin baj kajjitōk ippaṃ kaki ikijjien wōt baj ni. Āinwōt kimej eṇ, ta eṇ jej loe ke ej kōjeraaṃṃan kōj kab ewōr ad maroñ in bōk jeraaṃṃan jāne? Baj kimej e, kimej in ni. Kwōj lo kimej ṇe ke ad im likimij. Ej kab baj kōjatdikdik ioon. Kwōj eṃwiṃ kake. Kwōj eọñōd kake. Kwōj babu ioon. Kwōj inin kake. Kwōj atat kake. Ekanooj lōñ men reṃṃan rej waḷọk, kimej ṇe ej kimej in kaaiboojoj eok. Aet. Ekwe kiiō, ak baj pāp eṇ? Ñe kwōj ba aolep men ilo ni ewōr tokjāer, pāp eṇ ta eṇ jej kōṃṃane ñane? Pāp eṇ rekōṇaan kapeḷọk iar, men eṇ ekanooj eṃṃan eḷaññe kwōj bōktok im kanale im uṃuṃ bōb. Ej kab baj kane in bōb eo eṃṃantata eṇ. Ej mālle im eṃṃan uṃuṃ kake im jabdewōt. A kwōmaroñ in kōṃṃan jāde. Kwōmaroñ in kōṃṃane ṇa ilowaan ṃweiṃōṃ im iturin ṃweiṃōṃ. Ekanooj aiboojoj men eṇ, eṃṃanḷọk jān rā e. A epen. Ejaje ṃor. Ekwe, ḷeo, alikkar ke ni ḷe bōlen ejjeḷọk kwōpej ie jān inpel eṇ kwaar jino ḷọk ñan kimej eṇ, men eṇ me jej ba ejjeḷọk tokjān tata. Ejjeḷọk baj kōḷmānḷọkjeṇ, alikkar ke men kein aolep ewōr tokjāer. Ewōr ke juon naan eo ni ej jutak kake me emaroñ kōmeḷeḷeik kōj ke ni ebwe an aorōk? Ekwe, ṃokta jān aō kwaḷọk naan eo inaaj kwaḷọk ke likao in, ni in, Tōbolāār, ejjab jerbal ñan eok wōt im ajri in. Ak eḷapḷọk an bōktok lọjien pālle ñan eok ilo tōre in. Innām Nimito ej jāmin ḷot, ak eo eo kōn an iọkwe. Ekwe alikkar ke juon in naan ḷe bwe an ḷap ej kōmeḷeḷeik, ekadu ak ej kōmeḷeḷeik aolepen peḷaakin ni. Etan aṃ ba? Nimito ej jāmin ḷot, ak eo eo kōn iọkwe. Nimito eban ḷot. Jān iien ñan iien. Alikkar ke ni juon men in eddek eo eaorōk kōnke men in eddek ke jet ṃōttan me ipeḷaakid jej loi me bōb rej bar ḷot. Ak Nimito ej jāmin ḷot. Jān iien ñan iien. Ekabwilōñlōñ wōt, ekwe. Alen ni ṇe bwe ni ṇe iba bwe enaaj bōktok mejatoto eo an Jisōs ḷe ak kwōnaaj ḷapḷọk aṃ jeḷā. Ai, eo ḷe, juon in men ḷe bwe an kabwilōñlōñ ilo adwōj roñjake, im jej kaṃṃoolol eok kōn aṃ baj kōmeḷeḷeik ñan kōjwōj, eḷaptata re rej jañin meḷeḷeik in baj men ṇe, men in eddek ṇe juon iaan men in eddek kein ad jān ri-kōṃanṃan eo adwōj, ni. Im jej lo ke ni eaorōk, jej aikuj in bōlen kōjparoke. Im eḷaññe kar dik ad kallib ni, ij ḷōmṇak kōjpaje lale, ekkar ke bwe jen kaḷapḷọk ad kallib. Bwe ej juon men in jeraaṃṃan ñan kōj. Jekdọọn ñe ejej ballid, nuknuk, āinwōt nuknuk ṇe aṃ, ak ejej aṃ juuj, ak ni eban likjab ilo an kōjparok kōj ilo mour, āinwōt kwōj ba ej āinwōt juon taktō. Ke wōn ej ba jej jab maroñ waanjoñake ñan elōñ kain. Ke ni, eṃṃan wōt taitōl ṇe Nimito. Ekwe aet ṃool, kwōj lo Jebrọ ewōr waan. Tōbolāār ejjeḷọk waan. Ak ear kalliṃur ippān jinen. Jine, ña iban likjab jān jekdọọn eo aō. Inaaj jutak ioon jabdewōt jekdọọn eo aō, inaaj kabwe aolepen peḷaakin aelōñ kein. Jekdọọn ñe ejjeḷọk waō jine. Ak epojak ijeḷā inaaj make pukote. O, ewi wa eo waō ke? Aeto, aetak. Aeluk eñ, aeluk dik. O. Wa eo waō eṇ. Meḷeḷein ke ej ba wa eo waan eṇ enaaj peto petak. Im eddek iaelōñ kein. Kōjjek. Eo, ṃool bwe aelōñ kein kōn ni. Eo ḷe, Aranto, ij ḷōmṇak kōṃojo ej roñjake kōmmeḷeḷe kein kijjien ni, eḷaptata ñan ajri ra reddikḷọk nejid, ebar ejjeḷọk jeraaṃṃan ren kōttōpare. Ak ren kaḷap aer kōjparok ni, kalbwin Ṃajeḷ in kōn ni, bwe armej ren bōk leen, im tōprak kaṇe eṃōj aṃ kōmeḷeḷeiki ejjeḷọk kwōpej. Eṇ kab baj raan kein elōñḷọk men in jerbal, jemaroñ ukukot ānbwinnin ni e ñan ṃade, ak jabdewōt kain rainin, ak ta kaṇe wōj. Kwōn jab baj bwine wōt ṇok. Bwe ṇok jemaroñ bōktok im kōṃṃan amiṃōṇo ke āinwōt oboñ im men ke wōj kake im jerbal ak baj lale kadik ṃool ke ni ejjeḷọk kwōpej. Im ekabwilōñlōñ wōt, ekwe, bōlen jero naaj bōjrak ikijjien ni arro kōmeḷeḷeiki, ak kōjro kalliṃur ñan jar kā wōj, bwe eḷaññe jero naaj bar itok tokālik ñan ijin, kōjro naaj kōmeḷeḷeik kijjien bōb. Im naaj aolep men in eddek kaṇe wōj rej eddek ilo aelōñ in Ṃajeḷ in, program in arro enaaj kajjioñ kōmeḷeḷeiki joñan wōt ad maroñ. Jej kaṃṃoolol eok bwe je roñjake aorōkin ni. Im ilo iien in, kōjro kōṇaan jiroñtok jar kā wōj ke ren pojak wōt, bwe eḷaññe jero naaj bar itaaktok ioon mejatoto in tokālik, jero naaj likḷọk eo bōb, im kōmeḷeḷeiki bwe jen meḷeḷe ta aorōkin kein eddek kein ad. Ewōr ke men en kwōkōṇaan ba ñan jar kā wōj, Chairman? Ekwe, ebwe aṃ naaj leḷọk arro iọkwe er, ak ij ṃōṇōṇō wōt im pojak ñan iien ṇe kwōj ba, lilij ṃakwe dik iturin peikai. Ejjab. Ekwe, ejjab, ñe kōmi men bwilōñ, jouj im bar rọọltok tokālik ñan ad kajjitūkin ri-kapeel in ad, Mr. Aranto Lobo. Ai, iọkwe koṃeañ ṃae tokālik.